Oditè a Radio Vie Meilleure, on bèl bonjou oben on bèl bonswa. Nou pran mo pou jòdi-la osi, pou étid a lèson-la, jòdi mawdi 13 désanm 2022. Nou ka aprann adan sa kè Bib-la maké, nou ka aprann li adan lang natirèl an nou. Sa pa toujou fasil dè fè tradiksyon-la, kon yo ka di, sa ka pran anlo tan, mé o final, sa pou nou vwè, sé kè sé Bondyé ki douvan. É chak jou, an ka pran plézi a fè lèson-la adan lang kréyòl an nou. Sé on richès anplis pou mwen. É kòm Bondyé di pawtajé, ében, an ka pawtajé épi zòt. Mwen pa voras. Ou risivrè pou ahak, bay pou ahak. Sé sa ki sé motivasyon an mwen. Bon, nou palé, mé adan lèson-la, dè ki biten nou kay palé? Ében, jòdi, mawdi 13 désanm, kon an di, ében, nou kay palé dè lidé a Kris. Lidé a Kris. É paragraf maké la pou nou sa gadé an tèt an nou. Mi-y. Kè Bondyé-la ki sé lapè-la sanktifyé zòt li menm tout antyé, kè tou sa kè zòt yé, lèspri, nanm é kò, kè zòt kenbé-y tèk pou jou a avènman a Sényè Jézi Kris an nou. 1 Tésalonisyen 5, vèsé 23, sé vèsyon Kolonb la. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, kè tout moun ki ka kouté, kè tout moun pèmèt vou kè ou mèt lidé a-w adan lidé an nou. É konsa, ou ké woté tout mové lidé ki andidan an nou pou mèt yenki ta-w. Paskè lidé an nou pa lidé a-w. É kè sé dirèksyon-la kè nou ka pran la, a pa sé dirèksyon-la sa kè ou ka pran. É nou ka konprann sa, paskè otan sé syèl-la ka twouvé yo ho anho latè, otan sé chimen a-w la ka twouvé yo ho anho dè sé chimen an nou la, é kè sé lidé a-w la anho a sé lidé an nou. Wi, sé konsa èvè pasaj-la sa kè ou sòti enspiré mwen, kè an ka pozé kèsyon-la, ki lidé an nou? Ki lidé an nou? Mèsi, Papa, dè kléré nou si sa. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Dé ou twa moun ka kwè kè si yo chanjé toubòlman la yo ka rèsté la pou on dòt koté, moun-la kè yo yé la ké chanjé. Sé vré kè nou dwètèt pran dispozisyon pou nou pa alé dé koté la ou vwè kè sitiyasyon-la ké fè kè nou ké tibwen plis adan on lalit kont tantasyon-la. Sòm 1 vèsé 1 ka di nou sa. Nonm-la ki pa ka kouté sé mové konséyè-la, é ki pa ka arèsté-y pou twouvé-y anlè chimen a sé péchè-la, é ki pa ka rèsté sizé èvè séla ki ka bay lablag, nonm-la sa sé on nonm a kè kontan. Mé Pwovèb 5 vèsé 1 a 8 ka palé ban nou osi. Gason an mwen, kouté byen sa kè sajès an mwen ka di-w. Tann zòrèy a-w pou kouté entèlijans an mwen palé. Pou kè ou konsèvé réflèksyon-la, é kè lèv a-w gadé konésans-la. Sé vré wi kè sé lèv a sé moun déwò-la ka dégouliné dè myèl é kè palèt a yo pli dous ki lwil-la. Mé an final dè kont, i ka twouvé kè i anmè kon absent-la, ka koupé kon lépé a dé koupan. Sé pyé a li sé désann kè yo ka désann pou jwenn lanmò. É la kè i ka maché sé pou rivé adan séjou a sé mò-la. I ka pran gad dè pa fè on lègzamen a chimen a lavi a-y. Sé chimen-la kè i ka pran la, sé dé chimen ki ké fè kè i ké twouvé an divagasyon, mé i pa sav sa. É aprézan, sé gason an mwen la, kouté mwen, é sé pawòl-la ki ka sòti dè bouch an mwen, pa détouné zòt dè yo. Pasé olwen dè la i ka rèsté la, é pa vansé menm douvan pòt a kaz a-y. Mé sé sèlman transfòmasyon-la a sé kè an nou la, oben a sé lidé an nou la, ki pé réglé pwoblèm an nou èvè tantasyon-la é péché-la. Kris, sé kè a kèsyon-la sa kè i ka vizé, lè ou vwè kè i ka déklaré, paskè sé andidan, andidan kè a sé moun-la, kè sa ka sòti. Sé mové manni-la, mové konpòtasyon parapòt a sèks, volé, tchouyé, adiltè, moun rapyannè, méchansté, riz pou pa di plan, bòdèrinaj, mal gadé moun, manti si moun, ògèy, vini fou. Matyé 7, vèsé 21 a 22. Sé dè la tou sa ka sòti, sé dè kè-la, dè kè an nou. Sa vé di kè sé lidé an nou la dwèt èt pasé pa on chanjman pou kè konpòtasyon an nou chanjé. Nou kay li plizyè pasaj. Nou ké li 1 Korentyen 2 vèsé 16, Psòm 24 vèsé 3 é 4, Women 12 vèsé 2, Filipyen 4 vèsé 8 é Kolosyen 3 vèsé 2. É kèsyon-la ki kay épi sé tèks-la, ka sa vé di lidé a Kris? 1 Korentyen 2 vèsé 16 ka di nou sa: Sé vré, ki moun ki rivé konnèt lidé a Sényè-la? É ki moun ki ké pé aprann li? Pou lòs, nou, nou tini lidé a Kris. Psòm 24 vèsé 3 é 4 ka di nou: Ki moun ki ké pé monté si montangn a Létènèl? Ki moun ki ké pé touvé-y adan koté sen-la kè i ka rèsté la? Sila kè sé men a-y la inosan, é kè a-y sen, sila ki pa ka manti, sila ki pa ka sèmanté pou kouyonné. Women 12 vèsé 2 ka di nou sa: Pa kalké zòt si latè alèkilé, mé twouvé zòt transfòmé adan rènouvo a entèlijans a zòt, pou kè zòt rivé a rikonnèt ka ki volonté a Bondyé, sa ki bon, sa ki plézab é sa ki tèk. É aprézan, annou pran Filipyen 4 vèsé 8, i ka di nou sa: An final di kont, sé frè é sè-la, dirijé lidé a zòt si tou sa ki vré, si tou sa ki ka fè lonnè, si tou sa ki jis, si tou sa ki sen, si tou sa ki mérité kè ou bay lanmou, tou sa ki mérité kè ou konswa, si tou sa ki ékivo a kalité moral é pou tou sa ki mérité glorifikasyon. É Kolosyen 3 vèsé 2 ka di nou: Maré zòt si sé réyalité a anho la, é pa maré zòt si sé réyalité a latè-la. Wi, Sényè-la té pwomèt kè anba nouvo alyans-la, i ké mèt lwa a-y adan sé lidé a pèp a-y, é kè i ké ékri-y adan kè a yo. Bib ébrayik-la ka byen fè nou konprann lidé a kè-la adan on pakèt vèsé. Bondyé ka déklaré kè i ké transfòmé sé kè a sé kréyati-la, gras a sa kè i ké aprann nou, gras a gras a-y é gras a Lèspri a-y. An ké mèt Lèspri an mwen andidan a zòt, é an ké fè an sòt kè zòt suiv komandman an mwen, é kè zòt obsèvé é kè zòt mèt an pratik sé lwa an mwen la. Ézékyèl 36, vèsé 27, vèsyon Kolonb la. Adan Bib-la, kè-la pa sèlman on senp ògàn fizik ki ka ponpé san-la. I ka senbolizé la ou vwè sé émosyon-la ka rèsté, la ou vwè kè ou ka pran désizyon, sé la kè ou ka twouvé sé santiman-la é sé lidé-la. I ka senbolizé lavi-la kè nou tini andidan an nou, sé motivasyon-la kè nou tini la, sé objèktif-la osi kè nou tini la, é sa kè nou anvi. Nou pé pa sézi. Konsa, adan sèmon-la si montangn-la, Kris té laji é laji sa sa vé di sé lòd a Bondyé la, lè ou vwè i té ka apliké sa a sé lidé-la é a sé lentansyon-la. Ou pé vwè sa dan Matyé 5, vèsé 17 jis vèsé 48. Konsa, sé anki pa gras a Bondyé la ki ka transfòmé kè nou pé trapé laviktwa. Alòs, nou dwèt èt réklamé sé pwomès-la, sa ki ka rapòté a sé lidé-la, a sé lentansyon-la, pou mèt on lafen a sé lidé a péché-la, a sé lidé-la ki ka fè nou péché. Kanmenm sa, adan lavi-lasa, kèlkanswa fidélité an nou, nou pé ké janmé rivé a twouvé nou totalman san péché. Mé si nou ka twouvé nou an Kris, jistis a-y ka kouvè nou totalman. Malgré lèfèt kè nou pa ankò tèk, i ka konsidéré kè nou ja tèk an li. Filipyen 3, vèsé 12 a 15. A pa kè an ja gannyé pri-la, oben kè an ja rivé a pèfèksyon-la, mé an ka kouri pou vwè si an ka rivé a pran-y, paskè mwen osi, Jézi Kris pran mwen. Sé frè é sè-la, an pa ka èstimé kè mwen menm an ja pran-y, mé an ka fè on biten. An ka oubliyé sa ki dèyè an mwen é an ka voyé zyé an mwen si sa ki douvan mwen. An ka kouri adan objèktif a gannyé pri-la, pri a hélé sélès a Bondyé an Jézi Kris. Alòs, nou tout ki mati, annou adopté pòz-lasa. É si adan yonn dè sé lidé-lasa ou pa dakò, si sa, Bondyé ké voyé limyè ba-w. Lè nou maré a Kris, nou tini lidé a-y. Sentèté-la é lanmou-la ka kléré adan karaktè-la. Dousè-la é vérité-la ka gouvèné lavi-la. Menm adan jan kè vizaj-la ka palé, ou ka twouvé on chanjman. Lè ou vwè Kris ka rèsté adan on nonm, i ka antréné on aksyon ki ka transfòmé. Jan kè ou ka parèt la ka atèsté kè lapè-la é lajwa-la ka viv andidan-w. Ou pé twouvé sa dan liv a Ellen White, Sé Mésaj-la ki Chwazi la, volim 1 la, chapit 51 la, paj 395. Sé anki pa on lagé total chak jou, lè ou vwè kè nou ka mò chak jou a nou menm, lè ou vwè kè ou détèminé chak jou a fòsé-w, gras a fwa-la, a kouté sa kè Jézi ka di-w, sa kè Jézi ka di nou, sé anki konsa kè nou ké pé fè èkspéryans a on transfòmasyon konsa adan sé lavi an nou la. É pou fini, nou kay fin pa on kèsyon ou dé. Imajiné kijan vi a zòt té yé si zòt té pé rivé a arèsté menm sé lidé a péché-la, sé lidé-la ka pousé nou a péché. Èskè lavi an nou té ké diféran? A ki sèl mannyè-la ki posib la kè nou tini dè fè èkspéryans-lasa? Nou ka bout konsa pou lèson a jòdi-la, étid a jòdi-la. Oditè a RVM é moun ki ka kouté nou toupatou, annou di Papa on gran mèsi pou sa kè i aprann nou. Papa, mèsi. Si nou poko lagé ba-w, fò nou lagé ba-w jòdi-la menm. É kè fò kè chak jou kè nou mò a nou menm, kè nou lésé lidé a-w rantré andidan an nou. Mé avan sa, fò nou pran konsyans kè nou dwètèt fè on lègzamen a chimen a lavi an nou, asi ki chimen kè nou ka maché. Menm si sé pou pran-y a kalpat, mé annou maché si chimen a Jézi Kris. Pa tini pon lawont kè ou ka twouvé ou ka maché èvè Jézi Kris. Pa tini pon lawont pou di kè an sé on pitit a Bondyé. Pa tini pon lawont a di kè ou sé on advantis a sétyèm jou-la. Pa tini pon lawont pou di kè ou sé on moun ki ka atann déviré a Jézi Kris. Pli bèl kado-la sé an Jézi Kris kè i yé, adan sa kè i fè si kwa-la é adan sa kè i ka pwomèt nou. An ké déviré pou kè la ou vwè kè an yé kè ou twouvé-w osi. Ola kè nou vé twouvé nou? Ola kè nou vé viv? Èskè sé latè-la ki ka ralé nou, oubyen èskè sé syèl-la kè nou pisimé ki ralé nou? Kè nou tout frenné si mwen-la é kè nou tout akséléré èvè Jézi Kris. Papa, an ka mandé-w tout sé gras-lasa, an non a Gason a-w. Sé sa menm.